Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, մի քանի օր է կրկնութիւն էի տալիս այդ ծրագրին, որ կը մուրայի ձեզմէ, որ գիրքեր վաճառուէին, վերջը վերջոյ բնակարան չէի ծախել ձեզի կամ ինքնաշարժ, որ ստամոքսս ապահովէի ճաշով, այլ պարզապէս գիրքեր էի վաճառում։ Եւ փաստը կը մնայ փաստ, որ գիրքը չի վաճառուիր։ Մարդիկ հետաքրքրուած չեն գիրքով։ Չորս կամ հինգ հեռաձայններ ստացայ գիրքի ապահովութեան, ապսպրելու համար եւ չեմ կարողացած զանգահարել ետ իրենց, քանի որ բժիշկներու հետ քննութիւնների մէջ էի իմ մարմինի կապակցութեամբ։ Եւ այսօրուայ իմ նիւթս այն պիտի ըլլայ, որ մենք՝ հայ տղամարդիկս, որ աշխարհի ամենահզօր տղամարդիկն ենք, ընդհանրապէս մեր առողջութեան մասին չենք մտածեր։ Գիտէք, միշտ կ'ըսեմ, որ 50 տարեկան որ անցնիս, պէտք է անպայման աղիքներդ ստուգեն։ Եւ աղիքներդ ստուգելու համար պէտք է անպայման այդ ոչ հայ տղամարդու վայել յետոյքէն ներս պէտք է մտնան եւ ստուգեն եւ նային։ Իհարկէ, դուն բան մը չես զգար եւ որ իրենք կը կատարեն։ Բայց այդ կատարելով կը բացայայտուի շատ բաներ։ Ուրեմն, սիրելի հայ տղամարդիկ, դուք հզօր, երկրագունդի առաջին քրիստոնեայ ազգի տղամարդիկը, որ դուք մաչօ էք, դուք ձեր յետոյքները չէք իսկ տրամադրել այդ տեսակի բաներու, որ քննութիւններ կատարուին եւ իմանան։ Արդեօք 45 տարեկանէն ետք, նոյնիսկ եթէ ամենաառողջ, կայտառ իրավիճակի մէջ էք, քննութեան գացած էք եւ, կոլոնոսկոպի կ'ըսեն, կատարած էք կամ ոչ։ Հետաքրքրական է, չէ՞։ Ո՞ւմ ճիւերուն այսօր Սուրիա ինչ կը պատահի, ո՞ւմ ճիւերուն այսօր Հայաստան ինչ կը պատահի, ո՞ւմ ճիւերուն երկրագունդին վրայ ինչ կը պատահի, այլ պարզապէս դուն, իբր մարդ արարած, որ այսօր ապահով կ'ապրիս այստեղ, արդեօք քննութիւններ կատարա՞ծ ես, հայ տղամարդ, քանի որ մեր լեզուն հայերէն է, մեր մտահոգութիւնը հայերն են, եւ քննութիւն կատարած էք կամ ոչ, զանգահարեցէք եւ ասացէք։ Իսկ դուք, հայ տիկիններ, ովքեր ունէք ամուսիններ, որ արդէն տարիքին անցած է 45 կամ 50-ը, արդեօք հարցուցա՞ծ էք իրենց, որ այդ տեսակի քննութեան երթան եւ կատարեն կամ ոչ։ Ամօթ բան չկայ, զանգահարեցէք, ես անցած շաբաթ ըսի, ծրագրի վերջաւորութեան ձեզի արդիւնքը կու տամ եւ ատոր հիման վրան դուք եւս կրնաք ուրախանալ կամ տխրել, գիտէք, քանի որ զգացումները այդպիսին են, որ մի լուրի վրայ կարելի է որ ուրախանաս եւ նոյն լուրը կարելի է որ տխրութիւն պատճառի։ Կախում ունի չափանիշին որ մէկ կողմն ես դուն, եւ չափանիշը դուն ես ստեղծողը։ Ուրեմն, կը յիշէք, վերջին օրերը ձեզի կրկնութիւն էի տալիս, կրկնութիւն, եւ այլեւս որոշեցի, որ նոյն ծրագիրը մի քանի անգամ կրկնեմ, որ մարդիկ կարողանան սկսիլ հասկանալ, թէ ինչի մասին կը խօսիմ։ Այսօրուայ նիւթս յստակ է։ Հայ տղամարդը, որ, գիտէք, մենք տղամարդիկ, ինչ ըսել է բժիշկի քով երթալ եւ բժիշկը քո աղիքներդ նայի եւ ըսէ քեզի, որ լաւ ես կամ վատ ես, կամ սա նախօրօք պէտք է այսենց անէիր, կամ շատ վատ վիճակի մէջ էք։ Իսկ կանայց, եւ նոյն իրավիճակը կիներու հանդէպ է արդէն, այսինքն, քանի որ ձեր Աստուածը, որ ամէն ինչը ստեղծողը ինքն է, նոյն իրավիճակը կանանց կամ տղամարդկանց տուած է, բայց վերջը վերջոյ տղամարդիկ քիչ մը աւելի, ասենք, տղամարդկային տուեալներով կը մօտենան, չէ՞, հարցերին։ Որչա՞փ կարեւոր է ձեզի համար այդ քննութիւնը, կոլոնոսկոպի կոչուածը, կատարել, կամ ամօթալի բան մըն է, որ հայերը այդ տեսակի բաներ կարիք չունեն։ Զանգեցէք եւ ձեր կարծիքները, նայեցէք, այսօր յատուկ, յատուկ ձեզի համար ուշ մնացի, որ այս մէկը կատարեմ, առիթը տամ ձեզի, որ դուք խօսէք, թէ ոչ ես, ինչպէս որ այդ միւս ծրագիրները մինակս նստած կը խօսէի, եւ շատերի համար իւղ կ'այրէի, ուրիշներին համար՝ ինչո՞ւ Ստեփան այսպէս կ'ըսէ, այդ հասկացողութիւնները կար, եւ հետաքրքրական է, որ նորէն հեռախօսազանգեր գալիս էին, ինչպէս որ հիմա պիտի սկսիք։ Իհարկէ, գիտեմ, ծրագրի վերջաւորութիւնը որ հասնի, այդ ժամանակ շատ աւելի կը զանգէք, քանի որ մենք առիթները չենք ուզեր շատ օգտագործել։ Հիմա որ, նայեցէք, մարդ չի զանգում, հիմա եթէ զանգահարէք, անպայման կրնաք խօսիլ։ Քիչ վերջը, եւ որ շատ զանգեր գայ, պիտի ասէք, որ ինչու չկարողացայ խօսիլ, քանի որ Աստուած չուզեց։ Սիրելիներ, գիտեմ, Նոր տարի կու գայ, ամէնից զբաղուած էք, եւ ամէնէն կարեւորը, Նոր տարիէն յետոյ Սուրբ Ծնունդը կու գայ, բայց Նոր տարիէն առաջ ծնունդ մը կու գայ, որ սուրբ չէ այդչափ, բայց ամէն հայերը այդ օրը կը կատարեն իրենց աւանդական, հայկական Յիսուս Քրիստոսի ծննդեան տօնակատարութիւնը, ասեմ։ Իհարկէ, այսօր ինծի աւելի շատ բացայայտ եղաւ, որ Աստուած գոյութիւն չունի աշխարհի վրայ, մէկ, գիտեմ, նեղուեցաք այդ մէկը։ Գիտէք, այսչափ տարիներ ձեզի կ'ըսեմ, որ Աստուած չկայ, այս կրօնք հասկացողութիւնը պարզապէս մարդու վրայ, ասենք, խենթութիւն մը ընել է, մարդկանց օգտագործել է, մարդկանց նիւթականը ապահովել մի տեղ եւ դա, եւ յետոյ ասում են՝ «Աստուծոյ շնորհքով», կամ ասում են՝ «Փառք Աստուծոյ»։ Դա օրինակ է, չէ՞, փառք Աստուծոյ։ Գիտէք, փառք բառը անգլերէնով մի քանի իմաստ ունի։ Մէկը այդ զբօսաշրջիկի վայրերն են, փառքերը, որ կ'երթաք, միւս անիկա է, որ ինքնաշարժը կը շարէք մի տեղ, փառք Աստուծոյ։ Այսինքն, Աստուծոյ ինքնաշարժը կանգառի մէջը կը զետեղէք։ Ես, օրինակի համար, Աստուած չունիմ, ատոր համար ես չեմ գիտեր փառք Աստուծոյ ըսելու, բայց քանի որ դուք կ'ըսէք, որ ամէն ինչը Աստուծոյ պատճառով է եւ պայմաններով է, լաւ ես կամ վատ ես, այսօր ձեզի խաղալիք մը տամ ձեռքերնիդ, որ այդ Աստուածն իսկ գոյութիւն չունի։ Եղա՞ւ։ Խնդրեմ, նիւթս այսօր ձեր առողջութեան մասին է։ Ես ձեզի քիչ վերջը կ'ըսեմ իմ առողջութեանս մասին, բայց ձերը, դուք, այդ որ 45 տարեկան անցած էք, հայ տղամարդ, գացէք մէկ հատ քննութիւն եղէք, կոլոնոսկոպի, կամ ամօթ է։ Իսկ կանայք նոյն իրավիճակով պէտք է կատարէք այդ մէկը, չէ՞։ Ձեզի ասեմ, ես այս շաբաթ կատարեցի, իհարկէ, ոչինչ զգացի, այսինքն, չեմ գիտեր, եթէ հաճելի է կամ հաճելի չի, այդ մէկն ա չեմ գիտեր, քանի թմրեցուցին եւ կատարեցին, եւ արդիւնքը քիչ վերջը ձեզի կ'ըսեմ, թէ ինչ էր անկիւն, արդիւնքը այս Նոր տարուայ ուրախ եւ Յիսուս Քրիստոսի ծննդեան անյայտ, 25-ն է մը, 6-ն է մը, մենք հայերս, մենք հայ քրիստոնեաներս, օրինակի համար, բայց ամէն մարդ դեկտեմբեր 25-ին արդէն նուէրները կը փոխանցէք, հեթանոսական օրէնքով, արդէն ձեր Յիսուսի ծնունդը նախօրօք կը կատարէք, մօտաւորապէս 10 օր առաջ կը կատարէք, եւ յետոյ աշխարհին կ'ըսէք, որ յունուար 6-ը մեր օրն է։ Ասոր մասին բաւականին խօսած եմ։ Հարսանիք ունիք այս Նոր տարուայ ժամանակ, Յիսուսի Սուրբ Ծնունդին ժամանակ, ամօթ չէ՞։ Վստահ եմ, որ հարսանիք ունիք։ Սկսինք։ Բարի լոյս։ Այո, բարեւ ձեզ։ Բարեւ ձեզ, ինչպէ՞ս էք։ Ստեփան, դո՞ւն ես։ Ստեփանն է, ուրիշ մէկը չի կրնար ըլլալ։ Շատ բարի, շատ բարի։ Ստեփան, մենք ձեզի երկար ժամանակ է որ գիտենք։ Խնդրեմ, պիտի ուզէի հարցնել եւ պիտի ուզէի, որ ճշդէք։ Այո։ Դուք քիչ մը առաջ ձեր խօսքերով Աստուծոյ գոյութեան դէմ է որ կը խօսիք։ Այսքան, շնորհակալութիւն։ Այո, այո, Աստուած գոյութիւն չունի։ Սիրելիս, արդէն ըսած էի ատիկա։ Նրա համար ինչո՞ւ կը զանգէք։ Այո, Աստուած գոյութիւն չունի։ Իսկ մենք՝ հայ քրիստոնեաները, որ աւանդականօրէն յունուարի 6-ին պէտք է տօնենք եւ աւելի տարբեր ձեւով յունուարի 13-ին ա կը տօնենք, Բայց դեկտեմբեր 24-ին, 25-ին արդէն Յիսուսը ծնաւ, ո՜վ փառք քեզ, Աստուած, որ Մարիամին Յովսէփին տրամադրեցիր, որ պզտիկը ունենայ, թէ ոչ ապօրինի, պոռնիկ պիտի կոչէին իրեն, քանի որ հայրը անյայտ էր։ Ալէլուիա, ալէլուիա, եթէ այդ պզտիկը սառնարանը չդնէք, ալէլուիա։ Ես չհասկացայ ձեր հարցումին նպատակը ինչ էր։ Արդէն տարիներով ասում եմ, Աստուած գոյութիւն չունի։ Իհարկէ, կը յիշէք, Ֆրեզնոյէն տղայ մը հեռաձայնեց եւ ըսաւ, որ Աստուածի իմաստը ինչ էր։ Նայենք, ինչ պիտի ասէք։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Նիւթս Աստուած չէ, նիւթս կոլոնոսկոպի է։ Այո։ Ալօ, բարեւ ձեզ։ Բարեւ։ Կոլոնոսկոպի եղա՞ծ էք։ Ի՞նչ էր անունը ասոր։ Ասոր անունը Ստեփան է, ձեր անունը ի՞նչ է, ասոր։ Ստեփան։ Այո։ Ստեփան։ Այո։ Ես քեզի մէկ հատ հարցում պիտի տամ։ Ես քեզի հարցում տուի, կոլոնոսկոպի եղած ես։ Ես քեզի հարցում պիտի տամ։ Եղուր, նոր հարցումն ա տուր, եա։ Okay։ Դու կնքուա՞ծ ես։ Լա, ի՞նչ կապ ունի։ Մէկ ամսական չեմ Կապ ունի, ես կ'ուզեմ որ գիտնաս, դու կնքուա՞ծ ես կամ ոչ։ Այո, այո։ Ես քրիստոնեայ։ Առանց ուզելուս, այո, 30 օրուայ երեխային որ կնքես, իր ուզելո՞վը կ'ըլլայ։ Հա՞։ Բայց ուրեմն ծնողքդ հաւատացեալ եղած է։ Իհարկէ հաւատացեալ է, միւսներուն նման ապուշ եղած են։ Անուշադիր։ Այո, անուշադիր եղած են, որ 30 օրուայ երեխային գացեր են շուտ մըն քրիստոնեայ դարձեն, քանի գիտէին, որ ես մեծնամ, պիտի չընդունիմ այդ հաւատքը։ Եւ իմիջիայլոց, այդ օրուայ լոգանքը եւ այսօր առտուայ լոգանքը, ասիկա աւելի հաճելի էր առտու, քանի հաճոյքը ստացայ։ Բարի լոյս։ Իհարկէ, քանի՞ տարեկան ես։ Քանի՞ տարեկան ես։ Ե՞ս։ Հա։ Հա, դա 90-95 տարեկան կամ, բաբա։ Բաբամ, 95 տարեկան չկաս, 95 տարեկանը ձայնը տարբեր կ'ըլլայ։ Ահա, տեսա՞ր, 95 տարեկանը ասանկ չի խնդար, աւելի ուրախ կը խնդայ։ Կոլոնոսկոպի եղա՞ծ ես։ Ուրեմն 70 տարեկան եմ։ Կոլոնոսկոպի եղա՞ծ ես։ Քանի մը անգամ։ Հոյակապ, շնորհաւորում եմ քեզ, շնորհակալ եմ։ Այո։ Բարի լոյս։ Thank you, bye bye. Բարի լոյս։ Սեներ, այդ ձեր Աստուածը որ կ'ուզէ դրամ աշխատի։ Հիմա, այո, առեւտրական ծանօթութիւնները երթանք, որ մեր շահաբաժինը Աստուծոյ պիտի երթայ։ Մինչ այդ մտածեցէք, դուք իբր տղամարդ, ձեր յետոյքէն ներս մտած են եւ նայած են ձեր աղիքներու մէջ ինչ կայ, չկայ, որ յետոյ չըսէք. «Վայ, ինչո՞ւ չարեցի»։ Նոյնիսկ կանայք։ Ամօթ բան չկայ սրա մէջ, ձեր կեանքի մասին է խօսքս։ Առեւտրական ծանօթութիւններ։ Have you protected him? Have you protected her? Look safe. Don't leave him hanging. Have you put real thought into his future? Have you protected your kid's future? Let's create a trust. Assign them a guardian to protect his future. Contact Dare Parsegian Law Group. We are here to help. Էնսինոյում գտնվող Terrace Restaurant and Lounge-ը միջինարևելյան ճաշարանների բազմությունից առանձնանում է լավագույն լիբանանյան խոհանոցով։ Ճաշարանի շքեղ բացօթյա սրահը անկրկնելի է բուրավետ հուկա վայելելու և միջինարևելյան ախորժալի խորտիկները ճաշակելու համար։ Ուրբաթ և շաբաթ կենդանի նվագախումբը, դիջեյն ու գեղեցկուհի պարուհիները ձեր ժամանցը կհամեմեն միջերկրական կրքոտ ռիթմերով։ Ճաշարանը բաց է շաբաթը 6 օր, ճաշին եւ ընթրիքին։ Անմահական ուտեստներ, անկրկնելի միջավայր։ Terrace Restaurant and Lounge։ Սիրելիներ, վերջին ծանուցումը, որ տեսաք, ծաղկասայլի ծանուցումն էր։ Իհարկէ, յունուարի 1-ին ամէնիդ ալ ուրախ պիտի ըլլաք, թէկուզ որ կը գանգատիք։ Արդէն այս շաբաթ օրուանէ սկսեալ ամէն օր՝ շաբաթ, կիրակի, երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, առտուայ 8-էն գիշերուայ 11-ը, ծաղիկները զետեղելու աշխատանքներն են կամաւոր։ Կամաւոր շատ կայ, դրամ տուող չի կայ, եւ այդ մէկը հայ ազգի հիւանդութիւնն է։ Իսկ իմ այսօրուայ նիւթս այն է, որ արդեօք հայերը, մանաւանդ հայ տղամարդիկը, կիներ, մի նեղուէք ինձ, դուք աւելի շատ ազատամիտ էք, բայց տղամարդիկը, որ վախենում են երթան կոլոնոսկոպի ըլլալու, քանի որ իրենց յետոյքներէն մի տեսախցիկ պիտի ուղարկեն ներս եւ նային ինչ կայ, ինչ չի կայ։ Արդեօք կատարել էք կամ շիտակ է, որ կատարէք, կամ ոչ։ Նորից կը զանգահարէք, հարց չի կայ։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Ախպեր Ստեփան։ Այո։ Իմ կարծիքս, ուզում եմ ասեմ, որ քո ծրագիրի գեղեցկութիւնն ու ճշդութիւնն ու բարիութիւնը Ահա։ ես հալա տեսած չկամ։ Շնորհակալութիւն։ Քանի՞ տարեկան ես։ Բայց քո դրուած խօսքերը անմահական Օ, արդէն անմահական դարձան։ 71 տարեկան։ Կոլոնոսկոպի եղա՞ծ ես։ Այո։ Կոլոնոսկոպի եղա՞ծ են քեզի։ Չեմ հասկանում։ Քննութիւն կատարա՞ծ են, որ նային աղիքներդ ինչպէս են։ Չէ, մինչեւ հիմա չեն նայել։ Մէկ հատ գնա նայիր, չես գիտեր ինչ կ'ըլլայ։ Եղաւ։ Ես մենակ սպասում եմ, որ ժամը գայ, քո ծրագիրը նայեմ, քո գեղեցիկ խօսքերն ու Եղաւ, շնորհակալութիւն։ Յարաբերութիւնները հոգուս մէջ պահեմ, Ստեփան։ Շնորհակալ եմ։ Ես շատ քեզ շատ եմ։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, հիմա նոր բան մը յիշեցի։ Շաբաթավերջին Երգ երգոցի համերգին գացի եւ հետաքրքրականօրէն, ան որ ինձի Facebook-ի վրան կը հետեւի, տեսաւ, որ հոտ բան մը դրի։ Ուրեմն, Խորէն Լեւոնեան, Լեւոն Խորէնեան, անունն ալ մոռցայ, միշտ կը մոռնամ, երիտասարդը, հաղորդավարը այդտեղ առաջարկ մը դրաւ, ըսաւ, որ ով որ Սայաթ Նովան չի սիրի, նա հայ չի։ Դա այնակ էր, կ'ուզէի այդտեղ պոռայի, բայց ըսի, որ ինչ պիտի ընես, ապուշները հաւաքուեր են, Սայաթ Նովան կը կարծեն, որ հայկական է, եւ անմիջապէս յետոյ Սայաթ Նովայի երգերէն մէկը երգուեցաւ, որ լրիւ պարսկական, թրքական երաժշտական չափանիշների մէջ էին։ Եւ ես վայրկեան մը նայեցայ մեր տգէտ ազգին, մօտ 3000 հոգի հաւաքուած էր այդտեղ, ինչպէս իրենց համար հաճելի էր այդ երաժշտութիւնը։ Գիտէք, Երգ երգոցի երգերը ընդհանրապէս շատ աւելի ընտրանի, մաքուր հայկական ոճով կամ էստրադային ոճով երգեր են։ Արեւելեան չափանիշներով երգեր չկայ այդտեղ։ Եւ այդտեղ, եւ տարօրինակօրէն այդ պարսկական, իրանական, թրքական չափանիշներով երգը երգուեցաւ եւ հայ ժողովուրդը ծափարեց։ Բայց այդ խօսքը, որ ով, օրինակ համար, ես Սայաթ Նովան ոչ թէ չեմ սիրում, այլ Սայաթ Նովային համարում եմ, որ պարսիկ երաժիշտ է, արեւելեան չափանիշների երաժիշտ է, քան թէ հայ երաժիշտ ըլլայ։ Բայց ատիկա ասել չէ, որ ես հայ չեմ։ Կը յիշէք, ժամանակին խօսք կար, ով որ դաշնակցական չէ, հայ չէ։ Գիտէք, անանկ էշութիւն մըն ալ կար ժամանակին, հիմա աւելի լաւ է վիճակը։ Այսինքն, չի կարելի այս ծայրայեղութիւնները երթալ եւ ժողովրդի զգացումներուն հետ խաղալ։ Նոյնը կը նմանի, արդեօք կոլոնոսկոպի կատարած էք կամ ոչ։ Եւ հիմա պիտի ըսէք, ինչ կապ ունի մէկը միւսին հետ։ Շատ կապ ունի։ Ազգի մը կրթութիւնը, զարգացումը շատ տուեալներից կախեալ է։ Դա օրինակ է, չէ՞։ Սայաթ Նովա չի սիրողը հայ չի կրնար եղել։ Այսինքն, Իբրահիմ Թաթլըսես մտիկ չընողը հայ չէ, այդ տեսակի արտայայտութեան նման էր։ Բայց քանի որ ազգը տգէտ է, չի կրնար զանազանել եւ կ'ընդունի այդ իրավիճակը։ Ուրեմն, զանգահարեցէք եւ ասացէք, նայիմ, արդեօք ամօթ է կամ ամօթ չէ, կամ մենք հայերս անանկ բաներու մասին չենք խօսիր, այլ, օրինակի համար, աղիքների քանսերով բաւական մարդիկ կը մեռնին, քանի որ ուշադիր չեն սկիզբից։ Քիչ վերջը ձեզի կ'ասեմ ինծի ինչ պիտի ըլլայ։ Բայց հիմա դուք զանգահարեցէք։ Նոր տարիի մասին խօսիմ։ Հա, սիրելիներ, այս նոր տարին Կաղանդ Պապան ձեզի ի՞նչ նուէր պիտի բերէ։ Ձեզմէ որո՞ւն աւելի պիտի խաբէ, մանուկներո՞ւն թէ ծնողքին։ Իհարկէ, ձեր դրամներով պիտի ըլլայ այդ մէկը, չէ՞։ Hashtag ձեր դրամներով։ Կարելի՞ է կամ ոչ, չէ, ամօթ է, եղբայր, ան ինչ խօսքեր է։ Մեր ազգ մը ունինք, որ մենք աշխարհի վրայ չկայ ասանկ յիմար, ներողութիւն, խելացի ազգ։ Մենք, երբ որ կայսրութիւն էինք 2000 տարի առաջ, ո՞ւր էին աս ամբողջ այսօրուայ կայսերը։ Եւ իհարկէ, երգերկոցի մէջ ուրիշ լաւ բան մը եղաւ։ Ուրեմն, Սողոմոն Թեհլերեանին նուիրուած երգը երգուեցաւ, ուրտեղ Թալաթ Փաշան մեռցուցինք եւ ամէն ինչը կատարեցինք։ Եւ նոյնիսկ Facebook-ի վրայ այդ վայրկեանին նորէն մի պատգամ մը թողեցի, ասելով, որ 100 տարի առաջուայ փառքը, փառք Աստուծոն չէ, փառքը, այսինքն մինակ առանց Աստուծոյ, մենք այսօր լեզունիս վրան առած ենք, քանի որ ամենահեշտ բանն է, չէ՞, աղօթել, երգել, շատ դիւրին են ասոնք, եւ հպարտութեամբ խօսում ենք, եւ որ նոյն այդ Թալաթ Փաշային ժառանգորդները այսօր երկրագունդի վրայ 100 տարի ետք Միջին Արեւելքի, այն ինչ որ հայերուն պատահեցաւ, եւ յետոյ վրէժառու Սողոմոն Թեհլերեանը Թալաթին սպանեց, այսօր իրենց ժառանգորդները նոյն այդ հային թոռնիկին եւ արաբին թոռնիկին դարձուցած է գաղթական, սպաննած է իրեն, տեղահան ըրած է, իսկ մենք Լոս Անջելեսի մէջը ի՞նչ ենք երգում, կեցցէ, գինին լից կամ ուրիշ բառ մը։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարեւ, բարեւ, Ստեփան։ Բարեւ, ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, դուք ինչպէ՞ս էք։ Միշտ լաւ։ Լաւ, միշտ լաւ։ Կոլոնոսկոպի համար հարցում մը։ Այո։ Իհարկէ շատ պէտքական բան է։ 50-ից յետոյ ամէնն ալ ստուգուին, հայ կամ թուրք, Այո։ ամերիկացի, մանաւանդ հայերը, որովհետեւ դա, սննդակարգն ալ շատ կարեւոր է այդ հարցում։ Այո։ Վերջոյ, մենք հայերս ընդհանրապէս, այո։ Ինշուրանսները շատ խնդիրներ տալիս են։ Օրինակ, ես մէկ անգամ եղել եմ, Այո։ յետոյ ասին, ամէն բան լաւ է, մէկ ալ 10 տարիէն։ Ահա։ Եթէ ուզենաս 8 տարիէն ստուգուիս, Այո։ ինշուրանսը authorization չի տալիս, սպասենք, որ 10 տարին անցնի, ասանկ բաներ։ Ընդհանրապէս չեմ կարծեր 10 տարի է, աւելի 3-էն 5 տարի է։ Եթէ պզտիկ բաներ կամ մէջ պոլիպներ կը մաքրեն, Այո։ 3-էն 5 է, բայց որ մաքուր է լինում, քիչ մը ուշացնում են։ Այո։ Այո, հիմա, եթե ապահովագրություն չունիս, բայց շատ աղվոր հարսանիք ես կատարած եւ շատ աղվոր ինքնաշարժ ես քշում, կարելի է, չէ՞, մասնակի վճարումով այդ գործողությունը կատարես կամ քննությունը կատարես։ Քաշով, քաշով ավելի արժան է լինում։ Կամ քաշով, բայց կարևորը այն է, գաղափարն է, օրինակ, եթե ուզում ես տուն գնես, աշխատում ես տարիներով, փող ես դիզում մեկ կողմ եւ տուն ես գնում, բայց քո մարմինի ստուգման համար սուղիդ է գալիս, չէ՞։ Բայց հանկարծակի եթե... Այո, քաղցկեղը ըլլա, եթե այդ... շատերը մտածում են իրենց մարմինի մասին, բայց շատերը չգիտեն այդ մասին, որ լուսավորված չեն։ Քանի որ տգետ ժողովուրդ ենք, Հիմա, չէ՞, որ դուք ասում եք, շատ կարևոր է, շատերը կարող է երթան ունեն։ Պետք է անեն, քանի որ, եւ որ ես հիմա կասեմ իմ արդյունքս ինչ է, այդ ժամանակ շատերը երթան կանեն։ Շնորհակալություն։ Մեկ հատ ուրիշ... Այո։ Մի վայրկյան, մի հատ ուրիշ բան ուզում էի ասել։ Այո։ Այդ ծաղկազարդի մասին, այդ ծաղկակառքի։ Այո, ծաղկասայլ, այո։ Որովհետև դուք ամեն ձեր հաղորդումներին այդ մասին ասում եք։ Այո։ Անցյալ տարի շատ գեղեցիկ էր, ամեն բան լավ էր, Այո։ բայց ամերիկացի այդ վարողը, որ Նոմադ ասած, չէ՞, քոչվոր ասավ, քոչվոր։ Քոչվոր ասավ։ Քոչվոր ասավ։ Ոչ մեկը կոնտրոլ չուներ, ատով... Չէ, այդ big, ամենը բայց դուր, սիրելիս, ինքնավ կարդը։ Սիրելիս, մաքուր հայերենով ես եմ ասել, big deal, եթե ասավն է, եթե մենք անցյալին չէինք, այսօր ենք, ուրտեղից եկած եք դուք Ամերիկա։ Հայաստանը։ Ես Լիբանանեն, ուրիշը Սուրիայեն, ուրիշը Հորդանանեն։ Գաղթականը ուրիշ է, քոչվոր թուրքերն էին, ադրբեջանցիները։ Սիրելիս, խոսում ենք, նայեցեք, բայց հարցը ասիկա է, եւ որ ասում ես քաղաքակրթության օրրան, հայերի համար, չի կարելի քոչվոր լինեն, չէ՞։ Այսինքն, ինչու ժխտականին վրան կը կենանք եւ ոչ թե դրականին։ No, no, no. Ամբողջ աշխարհի վրա մարդիկ խոսում էին, որ հայերը Երկրագունդի քաղաքակրթության օրրան է, եւ ոեւէ մեկուն բերնեն չելավ քոչվորի հարցը, բացի հայեր, ովքեր զգացումներով են կը մոտենան։ Իսկ այս տարի, նայեցեք, այս տարի մենք այդենց բան մը կատարած ենք, որ նույնիսկ Հայաստանի կառավարությունը չի կրնար կատարել։ Մենք այս տարի Արցախ ընդգրկած ենք Հայաստանի մեջը։ Այսօր Հայաստանի կառավարութիւնը Արցախը իբր իր հողաշերտ չընդունիր, չէ՞։ Նոյնիսկ Արցախի հանրապետութիւնը չի ընդունած քաղաքական հարցերով։ Մենք այսօր Սարդարապատի յուշարձանը դրած ենք։ Այդ յուշարձանը, ուր հայերը թուրքերուն դէմ հաղթեցին եւ անկախութիւն ստացան։ Այսինքն, չի կարելի այսչափ տգետ ժողովուրդ ունենանք եւ չի տեսնեն այդ բոլորը։ Շնորհակալություն ձեր զանգին։ Շնորհակալություն։ Ուրեմն, խոսքերեն մի նեղվեք, սիրելիս։ Խոսքից մի նեղվեք։ Կարևորը գործն է։ Եւ որ դուն 215 երկրի մեջ, ներողություն, 115 երկրի մեջ եւ այս տարի ավելի կը կարողանաս որ պատգամ տալ եւ շատ չնչին գումարով, 300,000 դոլարով, մենք դեռ շատ կուզենք զարգանալ իբր ազգ, որ ոչ թե 300,000-ին պէտք է Սուրիոյ մեջ երեխաներուն կաթ ուղարկենք կամ շենք մը գնենք։ Ատոր համար Երկրագունդը մեզի չընդունիր, մեզի հետամնաց ժողովուրդ գիտե։ Շնորհակալություն։ Շնորհակալություն։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս։ Ալո, բարև ձեզ։ Բարև ձեզ, ինչպե՞ս եք։ Լավ եմ ես, դուն ալ լավ ես, գիտեմ, փառք Աստուծո, Ստեփան ջան։ Ես փառք Աստուծո չունեմ։ Բայց դեմին, հա, մարեցին։ Բայց քու ուստատդ որ դուն գսես, որ հայ ազգի 49 տոկոսը խելացի են, 51 տոկոսը անխելք են։ Այո։ Ես դրան, հա, բան չեմ, անգիստ եմ։ Ես ադոր համապատասխան չեմ, համաձայն չեմ։ Մենք որ Հայաստան գացինք, Այո։ Հալեբեն, Բերուտեն, Սուրիա, չեմ գիտեր, Ֆրանսայեն, Հունաստանեն, Ամերիկայեն, Այո։ 46 թվին։ Այո։ Մեզի գսեին, հայ ես թե աղբար ես։ Անդեղի 90 տոկոս է անգրագետ եւ դգետ։ Ես ընդհանուր գսեմ, Լոս Անջ- հայ ես թե աղբար ես։ Եղավ սիրելիս։ Այսինքն աղբարը, որ Հայաստանը Քանի տարեկան ես։ Ֆրանսայի դեսերը ցկած, եկած է։ Քանի տարեկան ես։ Ամե։ Քանի տարեկան ես դուն։ Ես, այո, ես որ Հայաստան գացի 12 տարեկան էի։ Չէ, սիրելի, հիմա, ում ջիվերուն երբ Հայաստան գացել ես, հիմա քանի տարեկան ես։ Հիմա 75 տարեկան եմ։ Կոլոնոսկոպի երած ես։ Այո, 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 գիշվարած քեզի, այո։ Օ, դուն նույնն ես, օ, եղավ այն, 90 տարեկանն ես դուն։ Այո։ Եղավ։ 90 տարեկան եմ, այո։ Եղավ, բարի լույս, բարի լույս։ Ժողովուրդի 90 տոկոս անգրագետ եմ, ոչ թե 50 տոկոսը։ Նայեցեք, դուք կսեք, որ ես 51 եմ ասում։ Շնորհակալություն։ Ձեներ, ինձի Աստված ըսա, որ Ստեփան կը բաւէ քարկոծես, քիչ մը դրամ պէտք է աշխատինք։ Ուրեմն, այդ իսկ պատճառով հիմա արեւտրական ծանուցումներով պէտք է երթանք, որ փող աշխատենք, որ Աստուծո ղրկեմ, որ հետո ցեզի պատմեմ, որ կոլոնոսկոպի արդյունքս ինչ էր, անմիջապես արեւտրական ծանուցումները ետք։ Գլենդելում 1829 South Brand Boulevard հասցեում իր դռներն է բացել 1001 Nights ռեստորանը։ Անմահական խորտիկներ, հուքայի ամենատարբեր բույրերի ընտրանի եւ, իհարկե, կենդանի երաժշտություն։ Անզուգական Rania Belly Dancer, միջազգային կատարումներ Լուվա Ռուժանի կողմից, հայկական եւ արաբական երգեր, այլ ճանաչված հիւր երգիչ-երգչուհիների կատարմամբ։ Հավելյալ տեղեկությունների համար զանգահարեք 818 552 1001։ Միջին արեւելյան վայելքների հեքիաթային աշխարհ։ Իբերիկա, լաւագոյն ձեթը Իսպանիայից։ Իմիջիայլոց ցեզի ըսեմ, այս վերջին երկու օրվա ընթացքին Գլենդէլի մէջը բաւական աշխուժ հայի պատիւ բերող երկու հատ լուրեր կային։ Մէկ հատը 55-ամեայ անձնաւորութիւնը, որ իր բնակարանի մէջը թմրեցուցիչներ կը վաճառէր եւ յայտնի է, որ մեծ հերոինի, քոքէյնի եւ այլն, իր տան մէջ ոստիկանները իրեն ձերբակալեր են եւ այդ նոյն տունի մէջը երկու երեխաներ եղած են, այսինքն իր երեխաները եւ կնիկը։ Սա հայի մեծ պատիւ է, մենք հայերս։ Իսկ միւս այն էր, որ նորէն Los Angeles Times-ի մէջ գրուած է, երկու հայ երիտասարդներ ձերբակալած են, այդ ինչ որ կ'ըսեն գենգի հասկացողութեան, որ բաւական զինամթերք գտնուած է իրենց մէջը։ Ես կարծեմ կը յիշէք, ցեզի քանի օր է կ'ըսեմ, որ Yes We Have գիրքը հայերու ներդրումը մարդկութեանց։ Գիտեք, դարիներ առաջ ցեզի կատակ մը ըրի, Yes We Have Not, այսինքն մենք չենք ադոնք։ Եւ գիրք մը դնեմ, քանի այդ բոլորը հանրային տեղեկություններ են։ Եւ հաւատացեք, բաւական հաստ գիրք կ'ըլլայ այդ բոլոր հայերը, որ շատ մեր ազգին պատիւ կը բերեն, եւ լաւ փող կ'աշխատեմ նրանով։ Ինչ որ է, անցնենք մեր այսօրվա նիւթին եւ ձեր զանգը պատասխանենք, ուրդեղ արդեօք, ինչպես որ կ'ըսեն մաքուր հայերէնով, կոլոնոսկոպի, աղիքի ստուգման քննութիւն կատարած եք։ Բարի լոյս։ Բարի օր, Ստեփան։ Բարի լոյս, ինչպէ՞ս էք։ Լաւ։ Ես մի քանի րոպէ միացրել եմ։ Հա։ Նախքան քո հարցին, այսինքն քո հարցը պատասխանեմ, ես կոլոնոսկոպի եղել եմ։ Այո։ Այո։ Յետոյ էլ գիրքերի համար եմ ուզում իմանալ, տղէս օրդեր էր արել, մի երեք հատ գիրք էր օրդեր արել, ուզում եմ իմանալ՝ մինչեւ, նախքան նոր տարի կը ստանա՞նք այդ գիրքերը, որ կարողանանք գտնուել նաեւ։ Ուրտեղէ՞ն ապսպրել, ոչ մէկ ապսպրանք չեմ ստացած։ Ինչպէ՞ս։ Ուրտեղի՞ց է ապսպրել։ Քեզանից։ Չէ, կոմոտից։ Չէ, ես ոչ մէկ ապսպրանք չեմ ստացած։ Ես պատգամներ ունեմ տարեցներու միջոցով, ասում են՝ գրախանութները կան, կրնան գրախանութները երթանային, բայց ես ոչ մէկ ապսպրանք չեմ ստացած։ Արդեօք գրախանութ գացա՞ծ է եւ գրախանութներէն ուզա՞ծ է։ Չէ, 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 չէ։ Անցեալ հաղորդման ժամանակ ասեցի, որ Դա լաւ չի լսում, Ստեփան։ Ասեցի՝ ես ապսպրանք չեմ ստացած դեռ։ Այսինքն իմ հետս մէկը չէ խօսած, ասած, որ երեք հատ գիրք են ուզում։ Ինչ որ, զանգահարեցէք ծրագրէն յետոյ կամ վաղը առտու, եւ ձեզի կը հասցնեմ գիրքերը։ Բայց այդ քո համարով, քո համարով, այդ համարով է զանգել, բայց քո դեռի համարով։ Այո։ Որը կարող է զանգել։ Կրնայ ըլլալ զբաղուած էի, չեմ պատասխանած, բայց ես ապսպրանք չեմ ստացած դեռ։ Այսինքն իմ հետս չէ, կրնայ պատգամ մը ըլլայ, որ ես պատգամները մտիկ ըրի, բայց չեմ յիշեր երիտասարդի բանով։ Խնդրեմ, զանգահարեցէք յետոյ։ Եղաւ։ Յետոյ այս համարո՞վ։ Այո, 244-2468 համարով։ Եա, շնորհակալութիւն, շնորհակալութիւն։ Okay, մերսի, Ստեփան։ Բարի լոյս, բարի լոյս։ Bye bye. Ուրեմն, սիրելիներ, ասկէ մէկ շաբաթ առաջ ինծի ըսուեցաւ, որ ես պէտք է անպայման կոլոնոսկոպի ունենամ, եւ անցած շաբթուայ սկիզբ, վերջն էր, ունեցայ, չէ, այս շաբաթին չենք, հինգշաբթի, ուրբաթ էր, կարծեմ, ունեցայ, եւ կարծեմ երկուշաբթի, նայեցէք, արդեն յիշողութիւնս ա կ'երթայ։ Ուրբաթ էր, ուրբաթ էր, սիրելիներ, ուրբաթ էր, քննութիւնը ունեցայ, եւ երկուշաբթի բժիշկի գրասենեակէն հեռաձայն եկաւ, որ անպայման բժիշկը քեզի կ'ուզէ տեսնել, եւ ես այսօր բժիշկին այցելեցի։ Ուրեմն, կոլոնոսկոպիի ընթացքին յոթ հատ տարբեր կտորներ հանած էին, որոնցմէ վեց հատը մաքուր ելած էր, իսկ եօթերորդը, որ ամենամեծն էր, քաղցկեղի արդիւնք ունէր իր մէջը։ Եւ հիմա յառաջիկայ օրերուն պէտք է ուրիշ քննութիւններ կատարեմ եւ աղիքներէս այդ մէկ մասը պէտք է կտրեն։ Ահաւասիկ, եթէ ես այդ քննութիւնը չկատարէի, չիմանայի, արդէն հիմա 53 տարեկան եմ, 3 տարի ուշացած եմ արդէն, կրնար շատ աւելի վատ ըլլալ։ Ուրեմն անհրաժեշտ է, որ իւրաքանչիւրնիս, այս, երբ որ մեր տարիքը կ'առնենք, եւ մեր, թէկուզ եթէ ամենահանգիստ կեանքը ունեցած ես, կամ ամենավատ կեանքը ունեցած ես, մարմինդ ինքը իր ընթացքը ունի։ Եւ չէ՞ որ դուք ասում էք, որ սա Աստուծոյ գործն է, իհարկէ, լաւը լաւն է, Աստուծոյ գործն է, գէշը լաւն է, Աստուծոյ գործը չէ, իհարկէ, ես ատոր չեմ հաւատար, այլ պարզապէս իմ մարմինի տուեալներուն կը հաւատամ, եւ որ 36 տարեկանին սիրտի գործողութիւն ունեցայ, Աստուծոյ կամքը չէր, Աստուծոյ փառքն ա չէր, այլ իմ մարմինի տուեալներու իրավիճակն էր։ Իսկ հիմա 53 տարեկանին արդէն աղիքներուս մէջ քանսեր գտած են։ Եւ գիտէք, սա շատերի համար տխրութիւն է, իսկ ինձ համար պարզապէս արթննալու եւ մարմինիս աւելի ուշադիր դարձնելու է, եւ հիմա պիտի հետեւիմ որոշ քննութիւններու եւ գործողութեան, եւ ամէն ինչը լաւ կ'ըլլայ։ Իհարկէ, Աստուծոյ կամքով նոր տարիէն յետոյ, քանի որ հիմա յաջորդ այս մէկ շաբթուայ ընթացքին ծաղկասայլին համար պէտք է աշխատեմ եւ փող հաւաքեմ, ձեր դրամներով պիտի ըլլայ այդ բոլորը։ Իսկ նրանք, որ այդ տղամարդիկը, որ միշտ հպարտ են եւ չեն ուզեր այդ տեսակի բան մը ընել, աւելի երիտասարդ, նայեցէք, որ տարիքնիդ առած ելաք, այդչափ չէք մտահոգուիր այդ հարցին, որ ձեր յետոյքէն պիտի մտնան եւ նային եւ այլն։ Օ, ինչ է, կուսութիւն պիտի կորսնցնենք, տղամարդ ենք, չ'ըլլար էսենց բան, բայց ես որ գամ։ Այդ ամենայեսսողը, եթէ կանուխէն, 45 տարեկանին սկսեալ պէտք է սկսի մէկը այդ քննութիւնները կատարել, եւ կախում ունի՝ իր կեանքի առօրեան ինչպէս է, ինչերի տակ կ'անցնի, մարմինը ինչ իրավիճակների մէջ է եւ այլն, եւ երբ որ կանուխէն կը սկսի քննութիւնները ընել, կը նմանի այդ, ասենք թէ Porsche, որ պիտի քննէք եւ ամիսը 1000 դոլար պիտի տաք նրա վարձքին, կամ 1000 դոլար պիտի տաք Audi-ի մը վարձքին, կամ անպայման տուն պէտք է գնէք, որ տունին ամսականը ըլլայ 2000 դոլար, որ ամէն մարդու ըսէք, որ լաւ տունի մէջ կ'ապրիք։ Այս քննութիւնը, իհարկե, իմիջիայլոց ձեզի ըսեմ, ես Covered California-ի այդ օրենքը, որ ելաւ Օբամայի կողմէն, հիմա շատերդ հայհոյում եք Օբամային, բայց ես ասում եմ՝ փառք Օբամային, որ այս ապահովագրութիւնը տրամադրեց ինձի, մաս մը ես կը վճարեմ, մաս մը ինքը կը վճարէ, եւ կը կարողանամ այս բոլորը կատարել։ Եղաւ, սիրելիներ։ Ուրեմն մտահոգուելիք բան չկայ, քանի որ երկրագունդի 21-րդ դարուն այս տեսակի բաներ շատ ավելի հեշտությամբ, եթե իսկ տարածված չէ, շատ հեշտությամբ, եթե տարածված է, այն ժամանակ ուրիշ բան կը խոսենք։ Հիմա հաջորդ մի քանի օրերուն պիտի նայենք այդ հարցին մասը, բայց չեմ կարծեր տարածված է, քանի որ գիտեք ինչու, ես ամեն գիշեր ձեզի ասում եմ իմ մեջի զգացումները հայ ժողովրդի հանդեպ, ուրեմն մեջս բան մը չեմ պահած։ Իսկ դուն պատրաստ ե՞ս, երիտասարդ, քննութիւնը կատարելու։ Իսկ եթե պատրաստ չես, արդյոք պատրաստ ե՞ս, որ հանկարծակի եթե քու աղիքների մեջ այդ քաղցկեղի հիվանդութիւնը յայտնաբերուի, հետո ինչ պիտի ըսես, երանի կատարած ըլլայի։ Սա մեր ազգի ամենամեծ հիվանդութիւններէն մեկն է, որ մենք մեզի լաւ չենք նայիր, քանի որ մենք Աստուած մը ունենք, որ մեզի լաւ կը նայի։ Թեկուզ եթե չես հաւատար Աստուծոյ, եթե հայ ես, քանի որ առաջին հայ, այսինքն առաջին քրիստոնյաները հայերն են, որ չի ձերբազատուեցան հայկական ինքնութիւնէն, այլ շարունակեցին իրենց ավանդական բոլոր հայկական թեզերը, բայց անունը կոչեցին քրիստոնեական, եւ հետո աշխարհի մեջ հայտարարեցին, որ մենք՝ հայերս, առաջին քրիստոնյաներն ենք, եւ մենք թուրքը թշնամի ունենք, բայց թուրք քրիստոնեան թուրք է, նա թշնամիս է։ Ուրեմն, սիրելիներ, ահաւասիկ պաստառին վրան կը տեսնեք այդ հասցեն՝ PO Box 60005, Pasadena, California 91117։ Ձեր չեքերը մաքուր հայերենով ուղարկեցեք այդ հասցեին եւ AARFA, կամ կրնաք aarfa.org երթալ եւ այդտեղ fundraising-ի կոճակ մը կա, կը զարնեք եւ այդտեղ տվյալները կը դնեք, credit card-ով կը վճարեք։ Երևակայեցեք։ Կամ ինձի զանգահարեցէք, կը համաձայնուինք իրարու հետ, կու գամ, ան որ 100 դոլարէն աւելի տայ, փաթթուկ մըն ալ կու տամ իրեն, կը նկարուինք։ Գիտեք, այդ դեռ կատարում եմ այդ բոլորը։ Երկրագունդի 3000 հայ աշխարհի ժողովուրդին կը ներկայացնէ հայկական ինքնութիւնը եւ աշխարհի 7-էն 10 միլիոն հայերուն հպարտութիւն կու տայ այդ մէկ օրուայ մէջ։ Իսկ մնացած բոլոր կազմակերպութիւնները, որ մտահոգ են՝ «Այդ 300,000-ը մենք կրնայինք առնել», եթե ճիվեր ունեք, եթե ճիվ ունեք, ճիվեր չէ, եթե ճիվ ունեք, գացեք դուք հավաքեցեք։ Իսկ դուն, Աստուած, դրամ կ'ուզես կոր, չէ՞։ Հիմա առեւտրական ծանուցումներ, անմիջապես հետո քո շահաբաժինն ալ կու տանք։ Առեւտրական ծանուցումներ։ Crystal Water ընկերությունը յայտարարում է. այս ամսվա իւրաքանչիւր գնորդ կը ստանայ զգալի զեղչեր եւ լողարանի անվճար ֆիլտր։ Ջրի մաքրման կայանների շուկայում Crystal Water ընկերությունը յայտնի է ջրի լաւագոյն յատկանիշները պարունակող եւ պահպանող իր սարքաւորումներով։ Crystal Water ընկերությունը երաշխաւորում է իր ամերիկյան արտադրութեան բոլոր սարքաւորումների բարձր որակը։ Մշտապես հրաշք ջուր ձեր տանը։ Էնսինոյում գտնուող Terrace Restaurant and Lounge-ը միջինարեւելյան ճաշարանների բազմությունից առանձնանում է լաւագոյն լիբանանեան խոհանոցով։ Ճաշարանի շքեղ բացօթեայ սրահը անկրկնելի է բուրավետ հուքա վայելելու եւ միջինարեւելյան ախորժալի խորտիկները ճաշակելու համար։ Ուրբաթ եւ շաբաթ կենդանի նուագախումբը, դիջեյն ու գեղեցկուհի պարուհիները ձեր ժամանցը կը համեմեն միջերկրական կրքոտ ռիթմերով։ Ճաշարանը բաց է շաբաթը վեց օր, ճաշին եւ ընթրիքին։ Անմահական ուտեստներ, անկրկնելի միջավայր։ Terrace Restaurant and Lounge։ Not only Remedy Liquor is your favorite liquor store and carries a huge selection of wine and liquor, but it's also available right at your fingertips. RemedyLiquor.com. Order all the wine and liquor you need with a huge variety and the best prices. Vodka, whiskey, cognac, tequila, wine, and champagne. Check out our everyday specials and find the best deals available. Your entire favorite wine and liquor in one place, and we ship or deliver it to your door. Easy, convenient, and connected. Go to RemedyLiquor.com for your next order. Ես երբ որ փոքր էի եւ միշտ մարդկանց օգտակար կ'ըլլայի, կամ Լիբանանի մէջ, օրինակի համար, ակումբային կեանքը կ'ընէի եւ միշտ մարդիկ, գիտեք, մենք ֆրանսախոս ենք Լիբանանի մէջը, բղավո կ'ըսէին ինձի։ Հայրս ինձի կ'ըսէր, որ Ստեփան, կ'ըսէր, այդ բոլոր բրավոները հավաքէ քու քովի, ափիդ մէջը դիր եւ իջիր վարը նպարատուն եւ ըսէ, որ ինձի մէկ հատ հաց տուր, ահավասիկ դիմացը քեզի բրավոներ կու տամ։ Նայէ, եթե այդ մարդը քեզի այդ բրավոյի դիմաց հաց պիտի տայ։ Բայց վերջ ի վերջո, գիտեք, մարդու բնությունն է, որ օգտակար ըլլայ ուրիշներին, անշահախնդիր եւ առանց նպատակի։ Ամերիկահայ ծաղկասայլի գաղափարը այն է, որ ընդհանուր հայության ուրախություն պատճառենք։ Այո, մենք տխուր ազգ ենք, սիրելիներ։ Ուշադիր եք, տարուայ ընթացքին նոյնիսկ ամենաուրախալի ձեռնարկին անպայման տխրություն պէտք է ըլլայ։ Վայրկեան մը ոտնկայս յիշենք մեզմէ բոլոր հեռացած մարդկանց։ Ում ճիվերուն հեռացել են, հեռացել են արդեն։ Դուք եթե ուրախության մեջ եք, ի՞նչ պէտք ունիք հեռացածին մասին մտածել։ Չէ, մենք պէտք է անպայման այդ հեռացածին մասին մտածենք։ Ատոր համար մենք երկրագունդի վրայ, նայեցեք, չենք յառաջդիմել։ Երկրագունդի ամենահին ժողովուրդն ենք, բայց դեռ կարծես, որ այդ առաջին օրը, որ ստեղծված էինք, ավելի խելացի էինք, քան թե որ հիմա ենք։ Ինչ որ է, անցնենք ձեր կարծիքներուն։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Բարև, Ստեփան ջան։ Բարև, ինչպե՞ս եք։ Էսօրվա, լավ, էսօրվա հաղորդումդ, կներես, ես կոպիտ ձևով չեմ ասում, որակը բարձրացել ա, շատ լավ ա։ Որին Մտքերդ, որ ասում ես, ցնցող է, հիանալի է։ Բայց այդ, այո։ հոգեվորականների հետ կապված բան եւ այլն, էդ որ ենթատեքստով ես ասում, իրոնիայով ես ասում, շատ մեծ հումոր կա մեջը, շատ, շատ լավ ա, ապրես։ Շնորհակալություն։ Այդ կոլոնոսկոպին էդի, մի խոսքով, Արել եք դուք։ Ինչեւիցէ, հա։ Արեր եք դուք։ Կարեւոր չի, արը չարելը չի հարցը։ Չէ, բայց կարեւոր է։ Գաղափարներդ որ ասում ես, չէ՞։ Բայց կարեւոր է, սիրելիս, ձեր Հիանալի է, կարեւոր է, էսօր որ էշ-մեշ բառեր էլ չես ասում, էդ շատ լավ ա։ Չէ, բայց Էսօրվա հաղորդումը plus 5 ա։ Եղավ։ 5 եմ նշանակում, շատ լավ, ապրես։ Շնորհակալություն։ Բայց մյուս անգամվա համար։ Այո։ Ուղղակի, ինչ ասեմ, առաջարկել ասեմ, թե որպես քեզ։ Հա։ Սիրող հանդիսատես, Այո։ Էդ որ էդ գաղափարները սենց փայլուն ասում ես, չէ՞, մարդ։ Այո։ Կա հասկանում ա, մարդ կա դժվար ա հասկանում, կամ Էշեր կան, չեն հասկանում։ Բայց որ ավելի մատչելի լինի լսողի համար։ Այո։ Իմ կարծիքով, իմ տեսակետն ու իմ առաջարկությունն եմ քեզ ասում։ Օրինակ, ինձ պետք չի, որտեւ ես գիտեմ, որն ա լավ երաժշտությունը հայկական, որն ա հոգեւորը, որն ա գեղեցիկը։ Այո։ Եվ այլն, բայց կարելի ա, որտեւ դու գիտես, ունես եւ կարող ես ներկայացնել։ Օրինակ, էդ քո ամբողջ հաղորդման ընթացքում մի հատ, երկու հատ սենց ընտիր երաժշտություն, որ ասեք, այ, այդպես։ Ներկայացնենք։ Ներկայացնում մարդուն։ Այո։ Մութը, խավարը եւ լույսը, վատը եւ լավը։ Օրինակ, եթե մի հատ ռաբիզ երաժշտություն ես դնում, ասես. «Այ ժողովուրդ, տեսեք, սա ռաբիզն ա»։ Այո։ «Որից ես զզվում եմ։ Բայց այ, լսեք էս երաժշտությունը», չգիտեմ, ինչ ասեմ, հոգեւոր ա, շարական ա, Բայց մի մոռնաք, որ։ Կարծում եք, որ սա գեղեցիկ է։ Սիրելիս։ Կարծում եք, որ սա լուսավոր ա։ Այո։ Այսինքն, էդ լույսի, խավարի էդ բանը, թե արվեստի իմաստով, եւ նկարչության, եւ երաժշտության, որ մի անգամ ներկայացնես, մեծ գործ արած կլինես, որտեւ 10 տարի ա, որ դու խոսում ես, խոսում ես։ Այո։ Շատ լավ ա, բայց էդ խոսելը կարելի ա մի քիչ վերածել գործի։ Նայեցեք, նոր տարին հետ նոր ծրագիր մը պիտի սկսի, շաբաթը 1 ժամ, Նոր տարի հետ կապ չունենք։ Չէ, ես չէ, չէ, ընդհանրապես չէ, նոր տարից հետո, այսինքն գալ տարի, անունը պիտի կոչվի առեւտուր, արվեստի առեւտուր պիտի կոչվի։ Այն ժամանակ Առեւտուր չի, ի՞նչ առեւտուր է, առեւտուրի մասին չեմ խոսում։ Ամեն ինչը առեւտուր է, սիրելիս։ Կիրակի օրը, որ եկեղեցի կերթաս, մոմը կվառես, առեւտուր է, ուրիշ ոչինչ։ Նախ եւ առաջ ես եկեղեցի չեմ գնում, մոմ էլ չեմ վառում, ինձ էլ պետք չի, ես ուրիշ բան եմ քեզ ասում, է։ Ես հասկանում եմ ինչ ես ասում։ Ես հասկանում եմ ինչ է, բայց ես քեզի ուրիշ բան եմ ասում, որ դունը հասկանաս։ Ամեն ինչ աշխարհի վրա առեւտուր է։ Եթե ապուշին խելացի պիտի դարձնես, պիտի առնես եւ պիտի տաս իրեն, որ Այ, ինք էդ գաղափարի հետ համամիտ չեմ, Ստեփան։ Հա, ինչու՞։ Մնացածի հետ համամիտ եմ։ Ամեն ինչը առեւտուր է, սիրելիս։ Գիտես ինչի, որովհետեւ եթե էդ մտածողությունը միջիցդ հանես։ Հա։ Ավելի շատ կշահես։ Չէ, սիրելիս, չէ, ամեն ինչ, ես առեւտուր չեմ անում կյանքիս մեջը, բայց ատոր համար միշտ տուժած եմ, բայց եթե առեւտուր կատարեի, ես մինչեւ մակ շատ ավելի առեւտրական կդառնայի։ Բայց ամեն դեպքում գաղափարներդ շատ առաջ ա, շատ ուրախ եմ, Աստված քեզ առողջություն տա, կապ չունի։ Աստված չի տար կոր առողջություն, նոր ասեցի, չէ՞, քեզի, քաղցկեղի հիվանդություն ունեմ, նոր այսօր բացահայտվեցավ։ Հա, բայց մի անհանգստացի։ Չէ, անհանգիստ չեմ ես։ Ուրեմն Աստված առողջություն, Աստված, նայեցեք, նախ Աստված գոյություն չունի, հետո Աստված անկարող է, որ մեկումը առողջություն եւ առողջություն Աստվածը գիտե՞ս ով ա։ Ով է, ես բնության ուժն ա, Ստեփան, դու մի վախեցի այդ Աստված բառից, բնության Ես Աստուծմե չեմ, ուժն ա, վախնում, որը, սիրելիս, շատ մեծ է։ Եթե, նայեցեք, եթե ես Աստուծմե վախենայի, այս ծրագիրները էսենց չէի աներ։ Ես գիտեմ, որ նա գոյություն չունի, բայց ձեզի եմ ասում, որ դուք ա խելքերնիդ գլուխնիդ գա, որ Աստված գոյություն չունի աշխարհի վրա։ Շատ, շատ շնորհակալություն։ Հաստատ է լինի։ Այսօր, այս Հաջողություն քեզ։ Շնորհակալություն։ Ինչպես որ ըսիք, այսօրվա ծրագիրը որակավոր է, այսինքն՝ որ կա որ է։ Տեսաք ինչ խորամանկ խոսք է, որակավոր է, որ կա որ է։ Ամոթ է, ամոթ չէ։ Այս ժամուն հանգիստ ինչ ուզենք կրնանք ըսել իրարու։ Սերներ, հունվարի 1-ին անպայման աշխարհի 115 երկիրներէն աւելին, եւ որ կը ցուցադրեն ծաղկասայլը, իսկ դուք ձեր քիթին տակը նստած աստեղ, եթե չեք տեսներ, այն ժամանակ ամոթ է։ Իսկ եթե դուք չեք կարող նույնիսկ 50 դոլար ուղարկել այդ ծրագրին, ատիկա շատ ավելի ամոթ է։ Գիտեք ինչու՞, քանի այս տարի ձեր սիրած մայրենիք ենք ուղարկում ամբողջ աշխարհի գաղափարը, որ գացեք մայր Հայաստանը տեսեք։ Զբոսաշրջության ամենալավ տեղը, չէ՞ որ մենք հայերը սիրում ենք այստեղ նստենք, մենք պտտենք այստեղ, բայց հայրենիքը թող գոյատևէ։ Ով Աստված, դուն եթէ կ'ուզես գոյատեւել, պէտք է մեման առեւտրական ծանուցումներու անցնենք հիմակ։ Beluga, the noble vodka. Գլենդելում, 1829 South Brand Boulevard հասցեում իր դռներն է բացել 1001 Nights ռեստորանը։ Անմահական խորտիկներ, հուքայի ամենատարբեր բոյրերի ընտրանի եւ, իհարկե, կենդանի երաժշտություն։ Անզուգական Rania Belly Dancer, միջազգային կատարումներ Լու Վարուժանի կողմից, հայկական եւ արաբական երգեր այլ ճանաչուած հիւր երգիչ-երգչուհիների կատարմամբ։ Յաւելյալ տեղեկութիւնների համար զանգահարէք 818 552-1001։ Միջին արեւելյան վայելքների հեքիաթային աշխարհ։ Ցանկանում եք ձեր Նոր տարին դիմաւորել գեղեցիկ եւ շքեղ։ Այցելեք Evis Design։ Այստեղ 50% զեղչ արժեքով դուք կը գտնեք ամանորեայ ծառեր, սքանչելի յուրահատուկ զարդեր, լոյսեր, ծաղիկներ, խաղալիքներ, ինչպէս նաեւ ձմեռ պապիներ, էլֆեր եւ անհամար այլ հեքիաթային ձեւաւորումներ։ Շտապեք կատարելու ձեր գնումները այսօր եւ օգտվել խանութի անհաւանական զեղչերից։ Evis Design։ Այցելեք եւ յայտնուեք հրաշագործի ձեռքերով արարված զարմանահրաշ աշխարհում։ 1950 West Glenoaks Boulevard, Glendale։ Ուրեմն, սերներ, հասանք ծրագրի աւարտին եւ յառաջիկայ օրերը Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներու Սուրբ Ծնունդեան օրն է։ Գիտեք, վաղ իրկուն ամէնիդ հաւաքուած պիտի կատարեք ան, ինչ որ Յիսուս Քրիստոս նախքան ծնուելը եւ որ կոյս մաման հղի վիճակի մեջ, հետաքրքրական է, եւ իր խորթ պապան, հայրիկը միասին գացին ախոռը մտան եւ այդ ժամանակն է, չէ՞, ատոր ժամանակն է հիմա, Յիսուսի ծնունդը, Բեթլեհեմ, չեմ գիտեր ինչ, այդ առասպելը որ կայ, Ռոմեո Ժուլիետի պատմության պես բան մըն է, բայց ասիկա քիչ մը աւելի մարդոց զգացումներու կը դպնայ։ Ատիկա որ կատարեք, պիտի վայելեք ձեր առասպելները։ Եւ հետո հունվար 6-ին, էս ինչ պիտի ընես հունվար 6-ը, եղբայր, արդեն ըրինք 25-ին, բայց չէ՞ որ մենք աւանդական հայ ենք, մենք որ, եւ որ մենք քրիստոնեայ էին, ո՞ւր էր քրիստոնեայ աշխարհը։ Հա, բայց սովորությունն է, հիմա Ամերիկայի մեջ կ'ապրինք, աստեղի սովորությունն անիկա, որ Սուրբ Ծնունդը, չակերտուած, դեկտեմբեր 25-ին կը տոնենք, 24-ին գիշերը։ Տեսաք որչափ խաբեբայ մարդիկ եք։ Եւ նայ հետաքրքրական, գիտեք ո՞ւր է, Աստված ձեզի չի պատժեր։ Գիտեք ինչու, քանի Աստված ինքը պատժող չէ։ Ուրեմն 25-ին կատարեցիք կամ 6-ին կատարեցիք, տարբերություն պիտի չընե։ Վերջ ի վերջո, հունվար 1-ը կու գայ, Կաղանդի ծառը, գիտեք, ատ առասպելը ձեզի անցյալ օրը պատմեցի, ինչի համար էր ատիկա, բայց հետո պետք է ամեն Յիսուս Քրիստոսի ծննդեան հետ կապեք այդ բոլորը։ Կը բաւէ, կը բաւէ, սերներ, 21-րդ դարուն, կարծեք որ դուք դեռ կ'ապրիք որ չորրորդ, հինգերորդ, վեցերորդ, յոթերորդ դարը։ Յառաջդիմություն կա աշխարհի վրա։ Վաղը իմ մարմինի միջի քաղցկեղը պիտի կտրեն, հանեն, թափեն։ Ժամանակին մարդիկ մեռնում էին, չէին կրնում ատիկա անել։ Նույն ձեր Աստվածը այն ժամանակ ա կար, հիմա ա կա, չէ՞։ Օ, Աստուծո փառք տանք այդ բոլորին համար։ Չէ, սերներ։ Այսօր, վաղը, մյուս օրը նույն ծրագիրը կը կրկնուի, գիտեք ինչու՞, քանի ուշիմը մեկ անգամ կը հասկնայ, իսկ ապուշը նուազագոյնը չորս անգամից պիտի հասկնայ։ Ուրեմն, նայեցեք իմ աչքերին, տեսեք անկեղծությունը եւ բարիությունը։ Ձեր կեանքը հիմնուած է ձեր բարիությունից։ Իսկ եթե չեք կարող, պարզապէս փորձեցէք իրարու բարի լոյս ասել։ Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթե չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։